On èsté avou lès powêtes walons. Audjoûrdu, mi vélo m'a aminé, m'a fêt griper djusqu'au bwârd d'on grand vèvî, c'èst l' grand vèvî di Suviana, dins lès Apnins. Èt dji vou bin lîre avou vos on powème da Robert Vandamme. Robert Vandamme, c'è-st-on powête qui dji veû fwârt voltî, qui scrît sovint dès powèmes fwârt bin travayîs, ovrés, one miète come lès vâses da Doris, qui nos-è causin.n i gn-a sacants djoûs, dès powèmes sovint rimés, èt qui djouwèt voltî avou lès sons, èt qui causèt sovint d'amoûr. Èt donc, oh, ça, dji n' sé, c'è-st-on powête francès qui n'èst nin li pus conu dau monde, mins ça m' fêt sovint sondjî à Paul-Jean Toulet, si vos-avoz dèdja oyu ci nom-là. Èt li powème da Robert Vandamme qui dji vou bin lîre avou vos ènut', si tite c'èst 12 eûres. 12 eûres. Li grand solo, come ine oranje di feû, è bleû banstê dès cîrs blame. Èt c'èst po nos deûs ine fwète likeûr qui stitche èt rèhandih nos coûrs. L'årdispène qui sorèye al tchaleûr done radjoûr. Dj'ènnè côpe ine picèye qui dj' tchôke inte di vos dints. Li pan dè bon Diu n'a-t-i nin l' gos' di nos sièrmints ? So l' côp, c'èst tos lès djeûs di l'èfance qu'on s' rapinse, qu'on-z-aveût bon, sins nole îdèye di l'ègzistance. Asteûre dji sé, i n'a rin d' mèyeû qui di s' piède ine fèye po tot è l'êwe d'ine loukeûre qui promèt'. Voilà, li tite c'èst 12 eûres, mins lès prumîs mots c'èst 12 eûres èto. Donc quand dj'a dit 12 eûres ènawêre, c'èst dèdja li prumî vêrs, ça n'èst pus l' tite. 12 eûres, nonne, si vos v'loz. Li grand solo, come ine oranje di feû, dji n' djoke dè l' rèpèter, hin, solo, solia, solé. Li grand solo, come ine oranje di feû, bèle imådje, è bleû banstê dès cîrs blame. Avoz dèdja oyu lès sons vêci : è bleû banstê dès cîrs blame. Li banstê, c'è-st-on mot dèl min.me famile qu'one banse, pace qui ça ravise one banse qu'on-z-aureût mètu à l'årvièr, èt one banse qui sèreût bleûwe, do côp, hin. Li grand solo è bleû banstê dès cîrs blame. Blamer, ça vout dîre taper dès blames, come on feû. Li feû tape dès blames. Èt c'èst po nos deûs ine fwète likeûr. Fwète à Lîdje, fwate à Nameur, foûrte è payis d' Châlèrwè, fwate è l'Ârdène èto. Ine fwète likeûr qui stitche èt rèchandich nos coûrs. Dji l' prononce sins lès H pace qui dji n' l' sé fé come i faut, come on Lîdjwès. Rèchandi, ça vout dîre rèstchaufer, hin. Èt stitchî, vêci, c'èst come ponde avou one èwîye. Èt èle stitche qwè, li fwète likeûr ? Èle stitche nos coûrs, nos keûrs. L'årdispène qui sorèye. Årdispène, on dit èto one blanke sipène, hin, c'èst li bouchon qu'a dès blankès fleûrs. L'årdispène qui sorèye. Qui sorèye, c'èst li conjugaison dau vèrbe sorîre ou rîre. D'alieûrs, è lîdjwès, ça fêt rîre, dji rèye. Sorîre, èle sorèye. Qu'ôte paut, on dîreût sorîre, i sorît. L'årdispène qui sorèye al tchaleûr done radjoûr. Radjoûr ou radjoû, c'èst doner radjoû. Radjoûr, c'èst dîre qu'on s' va rapouler on moumint, qu'on va raploûre, qu'on va fé on raploû èchone. L'årdispène qui sorèye al tchaleûr done radjoûr. Dj'ènnè côpe ine picèye, ç' qu'on pout picî, donc one tote pitite miète, qui dj' tchôke, qui dji mèt, qui dji hère inte di vos dints. Li pan dè bon Diu n'a-t-i nin l' gos' di nos sièrmints ? Quand Vandamme cause dau pan dè bon Diu, dji n' sé s'i tape one sonète au-d'fêt dau powème da Simon. Hin, vos savoz bin, li powème li pus conu, enfin, i gn-a Li mwért di l'åbe èto, mins enfin, onk dès deûs powèmes lès pus conus da Simon, c'èst Li pan dè bon Diu. Dji n' sé si c'èst po ça qui Vandamme cause di ça vêci, mins ça m' chone drole qu'i n'î sondje nin, hin. Li pan dè bon Diu n'a-t-i nin l' gos', dau vèrbe goster, li gos', c'èst ç' qu'on sint avou s' linwe, di nos sièrmints. Lès sièrmints, c'èst ç' qu'on promèt, hin. So l' côp, do côp, c'èst tos lès djeûs di l'èfance qu'on s' rapinse, qu'on s' sovint, qu'on-z-aveût bon, c'èst aveûr bon, qu'on-z-aveût do plêji, sins nole idéye di l'ègzistance. Èt vêci, i nèl dit nin, mins ç' qu'i vout dîre, l'ègzistance avou lès toûrmints qu'èle pout apwârter. Sins nole idéye di l'ègzistance. Asteûre, dji sé, i n'a rin d' mèyeû qui di s' piède ine fèye po tot, on côp po tot, è l'êwe d'ine loukeûre qui promèt'. Qué bia vêrs ! Ine fèye po tot, è l'êwe d'ine loukeûre qui promèt'. One loukeûre, bin, c'èst ç' qu'on fêt quand on louke. On pôreût dîre one ouyâde ossi, si vos v'loz. Ine fèye po tot, è l'êwe, come vos vèyoz là, d'ine loukeûre qui promèt'. Lès conjugaisons do vèrbe promète à Lîdje, c'èst promète, dji promèt', i promèt'. Qu'ôte paut, à Nameur, par ègzimpe, ça sèreût promète, dji promèt. Qui promèt' qwè ? Dji v' lê sondjî. Vêci, come tot costé dins s' powésîye, Vandamme ni fêt qui taper dès sonètes, come on dit. I lêt ètinde. C'èst dès lèyî-ètinde. C'è-st-à vos do sondjî ç' qu'èst promètu. Èt dji vos r'trouverè d'mwin po co on-ôte powête walon, por nos passer èchone on èsté avou lès powêtes walons. Èt qu' tot vos vaye bin.